سلامت ئے، سلامت ئے۔ ورگ ءِ واسطہ مارا ماہی گرتی ہے بھائی۔ بس شر، بدی، وہ مستری جلدی کہ واسطہ کہ تو تم کر رہی بے۔ بلے برادر، ہاں، بلے برادر۔ برادر، ماہی کہ زیر کا پر ہے۔ ماہی پاس کے، منی لانچ ءَ مان دے داتا۔ بنے کے، پھر نہ شو جاتے ہیں۔ یہ لیکن ماہی کا مسئلہ ہے، ویسے ماہی مت کرتا، لاش پیرو کہنے ہیں نا۔ اے، ہمارا۔ ماہی کا مارچ خالی کرے، ماہی کا خالی کرے۔ ہاں، ایسے۔ اچھا، چچو بانتا دے۔ ہاں۔ چچو بانتا دے۔ مرچی خالی کی تمام بیت۔ تمام بیت، بچک کھا رہا ہو۔ ماشی طرف کار کرے، ماہی کا خالی کرے۔ ارے بچہ، سیٹ نیات کرنا۔ السلام علیکم۔ سلامت ئے؟ ورگ ءِ واسطہ مارا ماہی گرتی ہے بھائی۔ اے ماہی پروا نہیں، مستر کستی ہوئے، اٹھی بھائی ماہی۔ اے، ناودا مستر مردم تھے۔ مردم، ناودا مت، بس شر۔ خیر، اللہ تعالیٰ جزا خیر۔ پہلے بارو آئے تو ناودا، اس ناودا سوال کا مارا۔ ناکو، ورگ ءِ واسطہ مارا ماہی رسی۔ جاسو ہے نا، اے ناودا ءِ کِرّا جُست کن، سیٹ ءِ کِرّا جُست کن، مارا خبر ہوا۔ ہاں، خبر ہے شمارا۔ اللہ شمارا خیر۔ جاسو ہے نا۔ درست جاسو، شمارا کار، شمارا کار۔ سیٹ جُست کن، ناودا۔ ناودا ءِ کِرّا جُستی کستر برا۔ نہ، شمارا کاستی۔ خیر، مشکل ہے بارو آنی۔ بلے ورگ ءِ واسطہ مارا رسی، ماہی کی مالا ورنا۔ ناودا ہو تو استاد سے ٹیسٹ کے طرح۔ او تو ناودا، ناودا کیا؟ ناودا ہو تو تم کرتا؟ ہاں، ہو تو استاد۔ بس خیر ہے، انشاءاللہ ناودا کرم ہماری طرف۔ بھائی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ارے، بھائی، کیسی حال ہے؟ او، مزہ تو کجا، تو سی کنے لانچ، تو کجا لانچ، کجا؟ ناودا نا۔ کلو ناودا کتاب ہے؟ او، ارے، گور کو مار تو کا تر کے آپ در کودا، ما در تلوان میگرد، جار در کنو ما گرد، جار میگرد۔ تو آرام لیتے باشی نا۔ مارے نیک شہر، ما نیک شہر کسی پسی ہوں، غریبی ہوں، گندہ جواب دے دانے مارچ کر رہے، تو وہ تو پتہ کو دور کا پیان نور سب کا، ما کچھ دانے آن کسی پسی مردم۔ انی از دیگہ ما بود ما چک کرے جناب، ما کوئی اسکلے ما کی بات کرا۔ تو کجا انڈیا، کجا لوٹ کجا؟ بس، ہاں؟ ہاں، شکریہ۔ ضلع مفت، ہمارے مفت۔ ہاں، بیا تو بات۔ تو ماہی کا۔ ہاں، ارے، بے بات بوتی، ابار مارا شموش۔ جی، کتنا؟ ہاں، ارے، پہلے ماہی کی روپیہ ڈنر بوتی۔ واللہ تو جوش میں ابرو کو کم کاری مارا۔ ہاں، ماہی کی۔ ہاں، تو اسی کو ویر تو کا دعوت کا کہ مال چھوٹی ماہی دو یا دس دس مطلب۔ یہ لگے ماجے کاتے پاتا نا۔ شونڈے ماہی۔ یہ دس دس ماہی کی سر پر مانا ہے۔ یہ دس دس۔ یہ چیز بس تو اکثر بات بڑی کرے۔ چلو، او، اذان بابا، چیز تو لوٹ سے کہ ماں کا تو نہ بیٹا۔ اللہ تعالیٰ خیر۔ افضل! او افضل! بیا دا، بیا۔ افضل، بابا۔ اے، چار، چار ماہی۔ چار، چار ماہی۔ اے، دس دس۔ چار، چار ماہی تو۔ یہ درم یہاں جاؤ دی۔ درم یہاں جاؤ دی۔ امید ہمشی مارو۔ الو، سلام، سلام مهندس، خسته نباشید، سلامت باشید. خوب هستی شما؟ سلامتی؟ آره، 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 الان دارن بارگیری می‌شن، ان‌شاءالله تا بعد از ظهر واسه‌تون می‌فرستم. آره، فقط شما اون حواله رو بزنی واسه ما، خب؟ آره، مرسی. آره، آره، خداحافظ، من پشت خطی دارم، خدا ببخشید، شرمنده. الو۔ یعنی من چہ کار با آئی کار ہستی؟ بابا، کار ءَ وت انجام بدے۔ من شمارا داشتہ چی واسہ؟ آئی ءَ وت انجام بدے، آئی ءَ منی کِرّا دگہ زنگ مجن۔ ما ہمشہ نگندہ سر شروع کہ ماہی کہ خالی کنے، ما ادا اوشتاتہ نا۔ آئی ءَ وت انجام بدے، تا بعد از ظہر انجام ببی۔ مطلب، استاد مرچی باید کار انجام ببی۔ شر، شر، واش، واش۔ ارے، بچہ یونس، بے، بے۔ تو فلٹر کے؟ ہاں، واجہ، ایک تو فلٹر سے لاؤ دا۔ بس شر ہے، او، تو ایک چیز نہ بنا، نام نہ بنا۔ آپ صرف فلٹر ہم سے۔ ہمیشہ؟ بس شر، بدے ادا مستری جلدی کہ واس کہ تو تم کر رہے بے۔ ہاں، تو تم کر رہے بے، واس کہ چا، تو بعد از ظہر واس پہ، آپ لوٹن تلا۔ ہاں۔ او، مطلب، بگو نہ دا، جلدی کہ شا خالی کنے، بعد از ظہر من، بعد لوٹ ماہی۔ شر، شر۔ بس شری برا انجام دے۔ بس شر، دگہ کاری۔ سلامت بئے۔ برا حاضر ہے۔ واللہ درو کار میں سر لگے، منشی کجا نا؟ وہ تو دل منشی ہے، گرتا ہوتی لانچ واسطہ۔ بابا، تئی دست درد نکن۔ مرسی، تشکر۔ اللہ پاک ترا عزت بدے۔ بہت منتوار دگہ۔ بلے برادر، بلے برادر، ہاں بلے برادر۔ برادر، ماہی کا زیر کا برے۔ ماہی مدد پاس کے تو، ماہی کے تو ماہی لاجا کے پاس، منی لانچ ءَ ماں نے داتا۔ نہیں کہ، کجا جا شو داتا۔ یہ لیکن ماہی کا، او مسارے واسے ماہی مت کسا۔ ناودا کئے؟ ناودا لانچے، لانچے۔ مسیت لانچے۔ مسیت؟ ہاں۔ مارا دیرگی لین دین، وقت کو ناودا یا مئے دیرگی آشنا۔ ترا و ناودا لین دین، اسے بلا قرار نہ، ناودا چار ماہی طرف جا۔ ہاں، چار ماہی طرف جا۔ شما وَ انچیں مردم ئے، کہ یکے واسطہ چار پنچ کرے، دو ورے، سہ بہا کنے، یکے ورے برگ ءِ واسطہ، یکاں بہا، یکاں شو نہ برے، یکاں چارے نہ بہا کنے۔ نہ، واجہ، شما، ما اچھے مردم ہے۔ مردم نے، واللہ ما ماہی کہ ورگ ءِ واسطہ برے، منی واجہ، بابا، شما شہری، ما پچا ما برے، شہر ملکی مردم، شما ملکی مردم، شما ما عادت دانے۔ دگہ ماہیگ، شہر مردم، ورگ ماہیگ لایق جاش اوپر کل مرد دگہ، دگہ ماہی دوست کو چی میشہ؟ بابا، اے ماہی۔ مردم مید نہ، مید پر ماہی کوکا، ماہی لایق کو شہر مردم کو چی میدی برا۔ ما نہ ماہی واکو نہ ماہی کنو، دستی ماہی آقا۔ ما چی چکا؟ ما پولا نہ دہ تو، ما مردم تو ما پنڈوگر نہ، تو اسے، ما پنڈوگر نہ۔ بل لانچ سیٹ، پنڈوگر نہ، بل پنڈوگر نہ۔ آوا، برو، برو، باز مت، برو، برو، باز مت۔ کجا ناودا، کجا ناودا؟ ناودا، ناودا۔ تو ماہی کی خاطر عزت، آپ کی خاطر بولتا۔ ما عزت آبرو نہ برتا۔ شما مئے عزت برتا، کائے پنڈوگری کنے۔ ماہی کہ پچ رو، بہا کنے۔ بلے جوان، تو وہ صحیح چوک کیا گپتا، شیف دان۔ اے بابا، سہرا، سہرا، ہر کس۔ اے بابا، ادا ماہی برگ زیادہ نہیں۔ برو، برو۔ بابا، ناودا، ناودا۔ ہلو۔ کجا ناودا؟ اچھا، ناودا، اے چہ کار تو کنگے؟ ہاں؟ اے چہ کار تو؟ فرد چی سار گپتا؟ فرد! مردم شہری۔ او فرد! اچ سار گپتا؟ صحیح مردم ہے۔ اے چہ کار تو کنگے؟ چی بیتا سر، چی کتا؟ ہر یک تو ماہیگے دے۔ او سر، واجہ، نہ سیٹ مارا یک ماہیگے آپ نے سے بتایا، ماہیگے، یا ماہیگے، ماشاءاللہ، تو کون خداداری ماہی کا آئی ہے۔ اگر کسی کو موت قوم صاحب کے بیا ماہی پاس کرے۔ چی کار تو کنگے؟ ہاں؟ اے ابر مقصد چی ہے؟ ناودا، ناودا، چائے وقت 5 سال تک اور ہے۔ چا، تو ناودا 5 سال اور ہے، مطلب بار دیگا، چار بار، پنچ بار ترا دیگا۔ زحمت کسی بار دیگا، بار دیگا۔ ماہیگے دے، ما تئی بار ءَ کو کم کرے چھ ماہیگ ءَ۔ نہ، بار ءَ کم کرے۔ مرچی۔ یک ماہیگے دے، بار ءَ کم کرے۔ اے ماہیگے، اے ماشاءاللہ، اے ماہیگے۔ چار پنچ ماہیگ داتا۔ چھ ماہیگ داتا مردم۔ ہچ، چے داتہ؟ اڑے ہچ بھروسہ نیں، ہچ، پنچ شش ماہیگ داتہ، ہے بھروسہ۔ ہچ بھروسہ نیں۔ تو وت چار ایشی ءَ دئیگ ئے، چار آئی ءَ دئیگ ئے۔ ہاں؟ ہاں۔ چار ایشی ءَ دئیگ ئے، چار آئی ءَ دئیگ ئے، وہ چی بیتہ؟ آپ سیٹے کے ماں جان سے جان کرتا۔ یہ مار، داتہ جی، ناودا ءَ مارا گوشت بیتا۔ پھر کیا گوشت تو ماہی؟ ناودا ءَ مارا مطلب رہا۔ بیا، چہ ناودا ءَ گوشت۔ سیٹی ما ایک چیک کتا، ماہی بیتا۔ اگاں تھوڑا نہیں۔ تو دیتا ہے، تو ماہی یہ بھی بس رہا۔ ہاں۔ ہاں، بگی تو چاہیے، وہ بھی مان۔ اگاں چو بس کار من چو مکن، خواہشاں چو مکن۔ بے، مارا حق است بابا، مان سیٹی مارا آپ کو مدد کاروبار است۔ لاش تئی پت ءِ تئی پیرک ءِ نہ، نہ۔ اے ہبر ءَ مکن۔ اے ہبر ءَ کناں۔ اے چونیں ہبر تو کنئے؟ مکن وتی لاش، بلے تو ہر یک چیز دے ماہی، دے ماہی۔ اے چی گپ کنئے؟ اے چی قصہ ئے؟ اے چی، تو منی آبرو برگ ءَ درست دیما۔ آبرو برگ ءَ؟ ہاں، مطلب اگاں پول دئیگ ءَ تو کار ئے، تو ناودا ءَ پول دئیگ ءَ۔ ہم کہ مطلب بار دئیگ ءَ۔ بار دئیگ ءَ؟ ہاں۔ تو کوئی خامن بار دئیگ ءَ۔ ہم ہر سال تو دو بار دوں گا، تو مطلب شش بار دئیگ ءَ۔ چار بار داتہ۔ جا۔ آٹھ بار۔ پیسریگیں سال ءَ۔ آ، پیسریگیں سال ءَ مطلب چار بار گوشت بیتہ، مطلب شش بار چیا ہوا۔ نہ دروگ بندگ ئے، ہم تو زندگی جی، من دروگ بندگ ئے۔ تم تجارت کے ٹھیکہ دروگ بندگ ئے، ہاں؟ تجارت نہیں جاتا، ہاں؟ کدی وارتہ؟ وارتہ کیا؟ تو آس میں وارتہ۔ اس تو وارتہ۔ ہنی من تو بار رسا کہ من یک ماہی چیز کرو کہ ماتمن دئیگ ءَ تو نہیں پیا۔ کیا ماہی تو چیز کرے گا، ماں تو چار بار جاتے ساری ملکی ہے۔ آگو اسے ملکی۔ ملکی ہے، داتہ بھائی، پیا۔ اپنے اسے ہاں، بھروسہ۔ ہچ بھروسہ تو نیں، قوم آتے، ہمارا قوم آتے ماہی دئیگ ءَ۔ قوم ماہی دئیگ ءَ۔ ہاں، اے کار ءَ لگا۔ اے ماہی آجا، آجا۔ گوش کا، گوش کا۔ یہ اپنا مکان۔ آسمان کا، لیکن اسے داماد کسے حق شان نہ تئیگا۔ اسے داماد کسے حق شان نہ تئیگا۔ ہاں، دار یک دکانے دارے ماہی کا بلے درست۔ اے کار شر نہ کرے۔ جی مکن۔ نہ، اگر تو ناودائی نہ کنئے، برو ہیر رہی۔ اگر ناودائی نہ کنئے، برو ہیر رہی۔ ناودا بہت چتے جا رہے۔ کوشش کرنے۔ یہ ہم کہاں سے ماہی کا، من حساب کتاب ءَ کشت، بہتر کی نبی تو سا کشت۔ پیسر کے نہیں۔ پیسریگیں نہ اِنت۔ بابا، چل، کیا چل کرنا ہوتا ہے صاحب؟ مانی تا پیسریگیں حساب تو۔ ایش لگے تو نہ کرے تو گوٹا۔ کون اگر آنے؟ آوا، من حساب کشت۔ صحیح حساب، سئے بارے، سئے بارے۔ سئے بارے، ہاں۔ شش بارے من تو۔ شش بارے، کجا شش بارے؟ سئے بارے، سئے بارے تو کشی نہ ہے، دیکھو۔ ہر یک جا مسی کہ ناودا تیار پہنچے۔ یلا برو۔ ناودا ءَ بیار۔ یلا برو۔ ناودا ءَ بیار۔ یہ ہفت طرح کا۔ یہ ہمارا یار۔ یار۔ برو، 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 برو۔ آج یک ناودا یار۔ دی براشی ناودا ٹھیک ہے، ناودا نہیں ٹھیک ہے۔ سیٹھ، چی بیتہ تو پریشان ئے؟ سیٹھ، چی بیتہ تو پریشان ئے؟ آ نہ ہمے ناودا ءِ قصہ اِنت نا، آنتار یک شاعری ملکی کہتے، چار چار ماہی داتہ، پنچ پنچ ٹرک تو وارسی ہم آتا ماہی داتہ۔ پریشان ہمیشی ءِ واستا۔ آنی سار گے شو۔ تئی حق اِنت، باز کہ تئی لانچ بورت دریا، 2 ماہ 3 ماہ دریا۔ اے چیزاں تو سر اسے حق نہ، بلے اسے یہی کارا مت کو مارا، مان کو مارو لانچ ہے، دینے کو تا ریپ تو تا چیز ہوتا۔ شگر اِنت، لانچ ءَ ماہی مان، انگت شگر اِنت، اللہ ہے۔ ٹھیک ہے، ناودا، بس ناودا یار، ہے ماہی کہ، مانے۔ ناودا بارے چار تا ماہی کار ہے۔ کے شو۔ کار کے تو ناراض تو بازے ناودا۔ تو تونے کار ہے، کوئی سے تار رہے، منا ولدا من سارا منا چہ ناودا نہ رسی شکا۔ ہاں، نہ موا ہمیشی پریشان ہے والا۔ رنچی کا تو عبداللہ بوشی رند لوٹے، بلے کار کے شفتی گفتنا عبداللہ۔ سخت پریشان اِنت۔ اوئے ناودا سخت افسوس ورگ۔ سر، تو برو عبداللہ بوش کے گشی پیشیا۔ اڑے چی ہو؟ سیٹھ تو پریشان ئے، پچی واستا؟ سلام علیکم۔ خبر ڈاکٹر جوڑے رہے، سلام تو گار ئے، پریشان ئے۔ ناودا ءِ کاراں نا۔ پچیا؟ آج کے 4، 4، 5، 5 ماہ یا جو بیجو سدھا تا محکمہ آبار کو سار کی طرف شو۔ ناودا دار یا؟ اب ناودا شر اِنت، مت سے ناودا نہ، مزانا بنا انچیں کار کا ماں زینت پہ لانچ دیکھ تو تا چیز تو تا مارا حساب کتاب ایسے۔ یہ جو اسپورٹس آنی ماں چشمہ ہوتی قوم آ بیا نہ، بڑا چشار میں آؤ، چو لگ آؤ شار۔ اڑے چل، مگر تو آئی جا۔ ناودا، ہاں، ہاں۔ تو پولیس کے گپ کے گپ کے نا، آؤ، گرا کا آدمی دو بار تو کجا روتے۔ گپ کے بیار مار یا تو پریشان کا ولدا مانی چو حالاں چنگا نہ، حالاں چتار سری۔ پریشان مکن، اللہ بادشاہ اِنت۔ آ دگری دی واستا۔ ان ناودا زیرا کرا جگر۔ جانا شد، ماہی گاڑے، پریشان بچیا۔ سر مکن تو آجی زورت ماہی۔ یا منا بولا۔ ماہی کے